Инсандин дережаяр кпӀуна. بسم الله، الحمد لله، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين، أما بعد. Лугьузва Ибн аль-Къайим رحمه الله الوابل الصيب лугьудай ктабда: والناس في الصلاة على مراتب خمسة. Гьар са инсан вичин кпӀуна и вад дережадикай са дережада ава. Сад лагьайди залум я, вичи вичин нефсиниз зулум ийизва, нукьсанар авайди. Ва амани вичин дастамазда, кпӀунин вахтара, Аллагьди эцигнавай гьадди часпарра ва гьакӀани кпӀунин арканра, дестекра нукьсанар авайди я. КпӀунин вахтар геж ийизва, хушуъ галачиз ийизва капӀ ва гьакӀа. Кьвед лагьайди, кпӀар вахт-вахтунда, вичин арканар ва дастамаз вири дуьз къачузва, амма нефсини галаз дяве тухузвач, весвесайрихъ галаз. Фикирар шейтӀандин весвесадал гьина-гьана жезва. Пуд лагьай дережани дастамаз дуьз къачузва, кпӀунин арканар дуьз я, весвесади галаз дяве тухузва, жигьад тухузва, шейтӀанди кпӀункай чуьнуьх тавурай лугьуз. Ихьтин кас кпӀуна ва жигьадда ава, гъазаватда. Кьуд лагьайди, виридалай хъсан капӀ ийизва, вичин арканар ва капӀ Пайгъамбар صلى الله عليه وسلمди къалурайвал, са шейни квахь тавун патал вири фикирар тамам авун я Аллагь Тааладиз ибадат ийиз. Вад лагьайди, дастамаздин фарз ва суннаяр, кпӀунин фарз ва суннаяр, хушуъ, вири чкадал ва гьакӀани рикӀиз Аллагь Таала аквазвай хьиз, Аллагь Тааладихъ галаз рахазвай хьиз капӀ ийизва. Вири весвесарни акъудна. И капӀзавайдини ва муькуьбур цавуни чилин тафават ава. КапӀ адан вилин ишигъ я, вилин нур я. Ва и сад лагьай дережада авайди, адаз Аллагь Таалади азаб гузвайди къиямат юкъуз, кьвед лагьайди гьисаб ийидайди я, пуд лагьайдалай Аллагь Таалади гъил къачузва, кьуд лагьайдаз саваб ава, вад лагьайдини Аллагь Тааладиз мукьвал хьанва. Гьар са инсан тамашна кӀанзава, вич гьи дережада аватӀа и вадакай. Аллагьди чун вад лагьай дережада турай, амин. Гьисаб ийизва лагьайла, хьун мумкин я гьисаб авуна азаб гун, хьун мумкин я гьисаб авуна Аллагь Таалади гъил къачун. Аллагь Таалади чун гьисаб авуна гъил къачунвайбурукай авурай, я Аллагь. Вучиз лагьайтӀа, къиямат юкъуз гьисаб кьве жуьре авайди: четин ва регьят гьисаб. Четинди гьисаб авуна азаб гузва, а регьятди Аллагь Таалади лугьузва: ваз ихьтин шейэр гана, на икӀна, на икӀна, ахпа эхирда гъил къачузва. Аллагьди чун гьабурукай авурай, я Аллагь. Ва гьакӀани Ибн аль-Къайим رحمه الله вичин маса ктабда лугьузва: ругуд сифет ава кпӀуна. Гьабур низ аватӀа, мунафикьрин сифетрикай я. Сад лагьайди, кпӀуниз куьлуьнвилел къарагъун. Кьвед лагьайди, инсанрин вилик хъсан ийиз, гьабуруз къалуриз. Пуд лагьайди, капӀ гежарун. Кьуд лагьайди, капӀ ийидайла фад-фад ийин. Вад лагьайди, кпӀунал Аллагь Таала рикӀел тӀимил гъин. Ва ругуд лагьайдини, жемят кпӀарикай яргъал хьун. Ибур мунафикьвилин сифетар я, Аллагьди вичи хуьрай, я Аллагь. Къуръанда, Аллагьди вичи хуьрай, кафир тир мунафикьрикай рахазва, абуру, лугьузва, кпӀунал акъвазурла Аллагь Таала тӀимил зикр ийизвай тир, тӀимил рикӀел гъизвай тир. Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم лугьудай тир: виридалай четин капӀ мунафикьриз иша капӀни ва экуьнин капӀ я. Гьар са инсандиз чир хьана кӀанда, кпӀунал вичи вуч кӀелзаватӀа, гъавурда акьуна кӀанзава. Алгьамду сура я, аттагьият я, سبحان ربي الأعلى، سبحان ربي العظيم، رب اغفر لي، سمع الله لمن حمده، ربنا ولك الحمد. Гьа гьи келимаяр я кпӀуниз авайди. Ва чир хьана кӀанда, ам вуч лагьай чӀал ятӀа, вун нин вилик акъвазнаватӀа, вуна вуч лугьузватӀа саждада. Аллагь سبحانه وتعالىди Аль-Маун сурада лугьузва: فويل للمصلين الذين هم عن صلاتهم ساهون. Вайл хьурай а капӀзавайбуруз. КпӀар Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم къалурайвал вахт-вахтунда тийизвай, яни кпӀун вахт акъатайла ийиз, важибар, арканар, шартӀар дуьз тийиз, Аллагьди вичи хуьрай. Ва маса гьадисда лагьанва: рагъданин капӀ гежар авуна, рагъ акӀайла къарагъна, къушра кӀуф ягъизвай хьиз фад-фад капӀ хъийизва. Гьахьтин инсандикай Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم лагьанва: мунафикьдин капӀ я, мунафикьдин капӀ я, мунафикьдин капӀ я. Аллагьди вичи хуьрай, я Аллагь. Ва гьакӀани Ибн аль-Къайим رحمه الله Мадариж аль-Саликин лугьудай ктабда лугьузва: صلاة المنافقين صلاة الأبدان لا صلاة القلوب. Мунафикьрин капӀ бедендин капӀ я, рикӀин капӀ ваъ, яни муъминди рикӀяй капӀзавайди. Мунафикьди бедендал авуна къалурзавайди, инсанриз аквазва ки, винелай капӀ авунвай хьиз. Ва эхирдай Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم лагьанва: أربع من كن فيه كان منافقا خالصا، ومن كانت فيه خصلة منهن كانت فيه خصلة من النفاق حتى يدعها. И кьуд хесет низ аватӀа, халис мунафикь я ам. Ва низ гьа кьудакай са хесет аватӀа, мунафикьдин хесетдикай я, та ам тергдалди: إذا اؤتمن خان، وإذا حدث كذب، وإذا عاهد غدر، وإذا خاصم فجر. Бухари ва Муслима риваятнава. Аманатдиз хиянатвал ийиз хьайитӀа, рахадайла табзаваз хьайитӀа, гаф гайила кьилиз акъудзавачиз хьайитӀа, ва дуван гьахъ атӀудайла, батӀул гьахъ ва гьахъ батӀул ийиз, вичиз къвен тийизвай шей вичиз я лугьуз, ванар хкажиз, гьахъ кьабул тийизвайди. Са табиинди лугьузва, вичиз 30 кьван Мугьаммад пайгъамбардин صلى الله عليه وسلم асгьабияр акунай ва виридаз мунафикьвиликай кичӀезвай тир. Мунафикьвал лагьайла, винелай мусурман яз аквазва, къеняй динсуз, кафир, Аллагьди вичи хуьрай. Аллагьди чаз капӀ вичи эмир гайивал ийидай иман гурай ва Аллагьди чун мунафикьвиликай хуьрай, я Аллагь. آمين. والله أعلم، وصلى الله وسلم على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، والحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.